Dó nú mi se a, mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó liɛ hwenu. Mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to lɛ́ɛ é ɔ́, fɔngbe gan xo bɔ mi ná ɖu le tɔn. Hwemɛ din tɔn, xó e jɛ mǐ sí ɔ́ hwe ǎ, lo ɔ́, mǐ ná xwlé ta yětɔn ɖé lɛ́ɛ mi ko lo có ná yi nǔwiwa jí. Mi tunwun ɖɔ mɛ jlé tɛ́nkpɔ́n BEPC ɔ́ xwe yí fó nú éyɛ́ ɔ́ nǔgbó ɔ́, ɖě jɛ tunwun tɔn, mǐ ko ɖɔ CEP ɔ́, lo égbé ɔ́, gbɔn ayǐ ɔ́ jí ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, BEPC ɔ́ é bɛ́ nǔgbó. Hɔnyitɔ́ nɔ kpé nukún dó ali nɛ́ nu é, Clément Kouchadé, é jɛ te lobo nyi kan nú nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn ɖo Kútɔ́nu e nyí wěmakplɔ́ntɛn e nyí Saint Jean Baptiste tɔn é. Nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn, mǐ yi do tɔn nu, lě e nǔ lɛ́ɛ nyí gbɔn é ɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mi tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé lɔ̌nyijí fɔ́nkan ɖo tají ɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn káká bɔ é ná jɛ hǔngbe lo jɛ gbangbe, lɛ́ ɖó nukɔn yi. Yě mɛ e nɔ ɖɔ nǔ dó ali nɛ́ nu é ɔ́, yě bló titomɛ nɛ́ lobo sɔ́ xwlé oto. Nǔwiwa ɖé tíin bɔ è nǎ jínjɔ́n ayǐ bó lin tamɛ dó lɔ̌nyijí fɔ́nkan mǐtɔn ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí, nya ɖó wezun kan tɔn nɔ nyɔ́ zɛ yi Benɛ́. Mǐ yi do tɔn nu bó ná lɛ́ vɔ́ ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí bɔ mǐ ná sɔ́ bó ná gɔ́ nú élɔ́ lɛ́ɛ bǐ se a, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi kúdó gan e ɖo xixo wɛ é se a. Éhɔ́nmɛ nyí tɛnígbe bó nyí ayidósun ɔ́ sín azǎn tɔn 8gɔ́ ɔ́ gbe, bɔ lě e un ko ɖɔ gbɔn nú mi é, xó e jɛ mǐ sí lɛ́ɛ, mi ná ɖu le tɔn ɖo fɔngbe mɛ. Lo ɔ́, wɛn kléwún kléwún lɛ́ɛ jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín nú mi hwɛ̌, bɔ é kúnkplá Sirat sín xwé ɔ́. Mi ma tunwun ɖɔ Sirat ɔ́, azɔ̌ ɖaxó ɖaxó e nyí alizɔ́ kpó ɖéɖé kpó é wɛ é nɔ kpé nukún dó ɖo to mǐtɔn mɛ fí a? É sɔ́ wɛn ɖě jɛ to jí bɔ nǔ e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, ali ɖaxó, mɛ e ɖo Agbǒmɛ Káláví kán mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖó ali ɖaxó e gosín anǎ ɖaxó Godomey tɔn mɛ hwɛ gbɔn jí ma gbɔn do fínɛ́, káká bó yi xwé tɔn ɖo Akassato ɔ́, fí gěgé tíin bó gblé ɖo ali énɛ́ ɔ́ jí. Fí ɖe gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ gbɔn é, fí e kɛkɛ́ nɔ gbɔn é kpó fí e mɔ̌to nɔ gbɔn kpó ɔ́, azɔ̌ gěgé tíin bɔ è nǎ wa ɖó ali jlɛ́kpo ɖokpó ɖokpó 15 jɛ jí é wɛ ali énɛ́ ɔ́ ɖó, bɔ è nǎ wa azɔ̌ kléwún kléwún ɖ'é jí. Azɔ̌ ɖokpó tíin bɔ è nǎ wa mɔ̌ sín alikpléhɔnkantɛn Arconville tɔn káká zé yi Akassato ɖo kɔli lɛ́ɛ mɛ, alɔkpa ɖé ɖo fínɛ́ bɔ Sirat ɔ́ sɔ́ ɖó to jí ɖɔ mɛ jlé fínɛ́ ɔ́, é bló ali jlɛ́kpo 5 mɔ̌ ɖ'é jí. Hǔn mɛ e ná sixú xwlé ali ɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ lé è nǎ nyi kan nú azɔ̌ yaɖéyaɖé ɖé ɖo hwenu e mǐ ɖe din é nú sun ɖokpó ɖokpó 18. Hǔn yiyi mɛ wɛ a, wǐwá mɛ wɛ a, mi kɛnklɛ́n bló dɛ̌dɛ̌ fí e lé lɛ́ɛ nɔ wá jɛ, lobɔ ali ɔ́ ná hwe ɖo fí ɖó azɔ̌ e è nǎ dó sin ma ná wiwa wɛ é wú. Mi vɛ́ xwedó kpánu xwɛ lɛ́ɛ, bó xwedó lě e è ɖɔ nú mi ɖɔ mi ní bló gbɔn, mi zɛ gbɔn dě hwɛ̌, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mi so ná. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ alita wǒví ná ɖe ǎ, bɔ azɔ̌ lɛ́ɛ lɔ ná yi do ganjí. Hǔn é gbɔn fí bó tíntínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn è ɖo nǎ dó sin bó ɖo nǎ wa wɛ ɖo xá énɛ́ ɔ́ mɛ. Mǐ ná flín mi ɔ́, sín Godomey káká sɔ́ yi Akassato, sín Arconville sɔ́ yi Akassato ɖo kɔli lɛ́ɛ mɛ, hǔn è nǎ wa azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ. Sirat ɖokpó ɔ́, é lɛ́ sɔ́ wɛn ɖěvo sɔ́ dó oto jí, bɔ wɛn énɛ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, é kúnkplá Kútɔ́nu sín otoxo ɔ́ mɛ. Kútɔ́nu sín toxo ɔ́ mɛ ɔ́, azɔ̌ ɖěvo tíin bɔ è ɖo nǎ wa, é wɛ nyí wɛn wegɔ́ e Sirat é sɔ́ dó oto jí ɖo fínɛ́ é. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé ɖo Kútɔ́nu ɔ́ lé azɔ̌ ɖaxó nǔgbó tíin bɔ è ɖo nǎ wa wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ din é ɔ́, Kútɔ́nu toxo ɔ́ mɛ ɔ́ ná sixú jɛ acɔ́, bɔ ali ná dín ganjí, bɔ ayi jɛ ayǐ ná tíin nú toyitosi lɛ́ɛ zɔ́n bɔ é sɔ́ wɛn mɔ̌hunkɔtɔn ɖó to jí. Wɛn wegɔ́ é ɔ́, lě e é ɖɔ gbɔn é ɔ́, é ɖíe: Sirat sín nukɔntɔn lɛ́ɛ tíntínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, lé azɔ̌ ɖaxó ɖaxó tíin bɔ è ɖo nǎ dó sin wɛ ɖo Kútɔ́nu. Alikpléhɔnkantɛn ɖaxó e nyí alikpléhɔnkantɛn bó ɖo Cadjèhoun fínɛ́ é ɔ́, è nǎ wa azɔ̌ ɖé káká bɔ é ná yi xwé tɔn alikpléhɔnkantɛn ɖaxó nyí sunví vɔvɔ tɔn è ylɔ́ Étoile Rouge é, bɔ è ɖe nyǐ ali énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ ali bɔ dó ɖě wú bó nyí asphaltage akpáxwé B ɔ́ tɔn, bɔ é ɖo lot 3B ɔ́ tɔn mɛ, bɔ nǔ e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, ali ɖaxó e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Avenue du Canada bɔ xixa tɔn nyí 1228 ɔ́ jí wɛ è ja wa azɔ̌ ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn ɖe. Azɔ̌ ɖe xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, è nǎ dó sin ɖo sun e mǐ ɖe din é, bɛ́ sín hɔ́nmɛ tɛnígbe kpowun káká sɔ́ yi jɛ avivɔsun ɔ́ sín azǎn 29gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, akpáxwé nukɔntɔn è nǎ sú bɛ́ sín alikpléhɔnkantɛn e nyí Cadjèhoun tɔn é káká sɔ́ yi nǔsatɛn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Franprix fínɛ́ é. Akpáxwé wegɔ́ ɔ́, è nǎ sú bɛ́ sín zǒsun ɔ́ sín azǎn tɔn nukɔntɔn ɔ́ gbe, tɛnígbe wɛ jɛ dó, káká yi sɔ́ ɖó kɔ́nyásun ɔ́ sín azǎn tɔn 31gɔ́ gbe, síbígbe wɛ jɛ dó. È nǎ sú akpá ɖěvo xwé, bɔ é ná bɛ́ sín Franprix ɔ́ fínɛ́ káká sɔ́ yi alikpléhɔnkantɛn Vodjè tɔn. Ɖěvo tíin bɔ è nǎ sú akpáxwé ɖěvo, bɔ é ná gosín alikpléhɔnkantɛn e nyí Vodjè fínɛ́ tɔn é káká xwé tɔn ɖo alikantɛn ɖaxó e nyí sunví vɔvɔ tɔn è ylɔ́ ɖɔ Étoile Rouge é, è nǎ sú éyɛ ɖo tɛnígbe abɔxwísun ɔ́ sín azǎn tɔn 2gɔ́ ɔ́ gbe káká sɔ́ yi jɛ síbígbe alǔnsun xwe yɔ̌yɔ́ mɛ mǐ ná byɔ́ é dɔ̌n tɔn é sín azǎn tɔn 30gɔ́ ɔ́ gbe. Hǔn Sirat sín nukɔntɔn lɛ́ɛ kpɔ́n tunwun ɖɔ mɛ jlé, mi ní xwedó ɖiɖe énɛ́ lɛ́ɛ kpódó lě e jlɛ́ gbɔn din é kpó, bónú hwe tɔn ní su hǔn. Mi ná mɔ ɖɔ ali ɔ́ ná hwe ɖo fí ɖé lɛ́ɛ ɖó è ná dó azɔ̌ sin ma ná ɖo wiwa wɛ wútu, è nǎ sú hwe ɖé lɛ́ɛ nu bó ná ɖo azɔ̌ ɖokpó ɔ́ wa wɛ wútu. Lě e nǎ bló gbɔn yi kpó yi wá kpó ɔ́ ná jɛ jlɔ́ toyitosi lɛ́ɛ kán xó wɛ jɛ́n Sirat ɖe nɛ́. Mi wa dɛ̌dɛ̌ bó sí kpánu xwɛ e ná sixú jí ali nú mi. Mi gbɔn dě hwɛ̌, mi wa dɛ̌dɛ̌ ɖo fí hwɛ̌, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ ná zɔ́n bɔ mi su ná lɛ́ ná yi do ganjí, bɔ mǐ toví ɖokpó ɔ́ jɛ́n ka ná sixú ɖu le tɔn. Hǔn wɛn énɛ́ lɛ́ɛ jɛ mǐ sí kléwún kléwún é ɔ́, mi tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé mǐ ná sɔ́ dó tómɛnu ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná yi nǔwiwa mǐtɔn jí ɔ́, mǐ ná tuun nyi tó ɖɔ mɛ jí lé tɛ́nkpɔ́n xwefónu tɔn BEPC ɔ́, é zán gěte nǔgbó, lo ɔ́ cóbɔ è ka ná nyi kan ná ɔ́, mǐ ná tuun ɖɔ mɛ jí lé hɔnyitɔ́ Clément Kouchadé ɔ́, éyɛ́ ɔ́ é ko ɖɔ xó ɖé dó to jí, bɔ énɛ́ ɔ́ jí wɛ mǐ ná yi jɛ nukɔn nú mi hwɛ̌. Hɔnyitɔ́ Clément Kouchadé, é nyí hɔnyitɔ́ e ɖě kpé nukún dó wěma kplɔ́nkplɔ́n lǐnsinmɛ tɔn xó é ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ, hwenu mǐ ɖe din e ɔ́ lé BEPC tɛ́nkpɔ́n xwefónu tɔn é zán gěte bǐ, émí gbɔn fí bó dó gbe nú vǐtɔ́ vǐnɔ, émí dó gbe nú mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́, dó gbe nú vǐ lɛ́ɛ ɖésú, mɛ e ko vɛ́ nɔ ɖó nu ɖo wěma kplɔ́nkplɔ́n mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, émí dó gbe ɖokpó ɖokpó mɛ bǐ xwí tɔn ɖɔ xwe yɛ́ xwe ɔ́ lé, vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná yi tɛ́nkpɔ́n BEPC ɔ́, è ko to nǔ mǐ bɔ ajoxo sɔgbe ɖé jí. Mɛ ɖaxó ɔ́ ɖɔ mɔ̌, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé vǐ e ɖo tɛ́nkpɔ́n BEPC ɔ́ ba wɛ bó ná yi wlán nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din, bó ná sixú ɖó kúnɖéwéma mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, yě yi adɔ̌kpo ayizɛ́n ɖibla yi adaɖé ɖé jí, adaɖé jɛ jí. Hǔn ɖo yě mɛ ɔ́, lě súnnu sukpɔ́, mɔ̌ jɛ́n nyɔ̌nu sukpɔ́, bɔ è kpɔ́n káká é ɔ́, é ɖibla nyí ɖokpó ɔ́ ɖé jí. Mɔ̌ jɛ́n mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě ɖó wɔ̌n ɖo wǔ kpɛɖé, bɔ yě mɛ e ɖó wɔ̌n ɖo wǔ kpɛɖé énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ lé, è xa yě ɖó 61 ɖé jí, bɔ mǐ ná ɖɔ ɖɔ nyɔ̌nuví e ɖo yě mɛ fínɛ́ ɔ́, é yi 21 ɖé jí. Hǔn yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, yě ná sixú yi wlán nǔ. Yě mɛ sɔ́xa e xweyǐgbe BEPC xwe ɔ́ xwe ɔ́ énɛ́ ɖé jí. Din ɔ́, fínɛ́ bǐ wɛ è ka jɛ́n yi lobo yi wlán nǔ ɔ́ ɖé a jí, ɖɔ wěmaxɔ e è sɔ́ ɖó te ɖo fínɛ́ ɔ́, é yi 224 ɖé jí. Fínɛ́ wɛ vǐ lɛ́ɛ ɔ́ yě ná yi jínjɔ́n, bɔ nǔnyiɖomɛ nukɔntɔn e wěma tɔn wɛ è nɔ kpɔ́n bó nɔ yí gbe ná dó wěma jí ɔ́, é ná sixú nyí blǒbló ɖé jí. É ɖɔ è yi kpɔ́n súnnu e sixú yi nǔ mɔ̌kɔtɔn xwe ɔ́ xwe ɔ́ ɖo 100 jí ɔ́, yě yi 50 adaɖé jɛ jí ɖé jí. È yi kpɔ́n nyɔ̌nu e ná sixú yi nǔ mɔ̌kɔtɔn xwe ɔ́ xwe ɔ́ lé, è kpɔ́n 100 jí ɔ́ lé, é lɛ́ hwe ɖokpó mɔ̌ ɖibla sín 50 ɔ́ mɛ ɖé jí. É xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, zɛ̌nzɛ̌n e nɔ nyɔ̌nuví lɛ́ɛ tɔn kpó súnnu lɛ́ɛ tɔn kpó ɔ́, é kún sɔ́ lín ó. Émí byɔ̌byɔ́ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖɔ jí lé azɔ̌ e nyí mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn é ɔ́, é ní nyí wiwatɔ́ hwe tɔn ɖé jí. Mɛ e nyí mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ e wɛ a, vǐ e xwe tɛ́nkpɔ́n wɛ a, vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɔ́, lě e ná sixú wlíbo nú vǐ lɛ́ɛ gbɔn bónú hwenu e è ná bɛ́ BEPC ɔ́ é ɔ́, nǔ bǐ ná yi dó ganjí é ɔ́, émí sɔ́ lobo nyi gbehwan tɔn mɛ bǐ xwí ɖé jí. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi, lo ɔ́, BEPC ɖokpó ɔ́ kɔn jɛ́n mǐ ná nɔ nú mi. Lo ɔ́, é xɔ́mɛ wɛ nyí tɛnígbe, bó nyí ayǐdósun ɔ́ sín azǎn 8gɔ́ gbe. Égbé é wɛ BEPC ɔ́, é ka bɛ́ nǔgbó ɖo ayǐ ɔ́ bǐ xwí jí, bɔ lě e un ko ɖɔ gbɔn é ɔ́, yě yi adɔ̌kpo ayizɛ́n adaɖé jɛ jí, bó ɖo kúnɖéwéma mɔ̌hunkɔtɔn ba wɛ, bɔ hɔnyitɔ́ Clément Kouchadé é nyi kan nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é xɔ́mɛ ɖo wěmaxɔmɛ Igleja Katolíka tɔn e nyí Yɛhwe Jean Baptiste tɔn ɖo Kútɔ́nú é. Mɛ ɖaxó ɔ́, é hun káká yi, é ɖésú kpódó mɛ e lɛ́ ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ bó ɖó nu ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ lɛ́ɛ kpó, bó nyi kan nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, é yí xó ɖo fínɛ́ é ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ ɖɔ BEPC ɔ́, é zán gěde. Ya wǔ ɖésú wɛ mɛ ɖaxó ɔ́, é kpó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó yě fɔ́n zǎn, bó yi fínɛ́, bó yi kpɔ́n lě e mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ e ná cɔ́ vǐ lɛ́ɛ yá wǔ wá gbɔn é, bɔ fínɛ́ ɔ́, é hun nǔ sín nǔwiwa lɛ́ɛ nu, bɔ lě e nǔ ɔ́ nyí gbɔn ɖo fínɛ́ ɔ́, é byɔ́ mɛ e nyí mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́, mɛ e ná sixú cɔ́ vǐ lɛ́ɛ, mɛ e ná nɔ kpɔ́ xá yě ɖɔ mɛ jí lé, azɔ̌ e nyí mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn e lě ní ɔ́, émí kún sɔ́ nyí nǔ vo ɖé bɔ émí ná ɖo flínflín yě wɛ mɛ jí. Mɛ ɖé ma sɔ́ nukún dó jaajo ná ó, mɛ ɖé ma sɔ́ nyi kɔ bó kpɔ́n nɔzo tɔn e ɖo akpá tɔn e káká bó wá nyí wlǐwlítɔ́ ó, ɖɔ lé sɛ́n ɔ́, é gbɛ́ bǐ bó gbɛ́ bǐ gbídígbídí, ɖɔ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ wɔn wɛ hǔn émí ɖo ayi yětɔn sɔ́ ɖé jí, é ɖɔ mɛ jí lé, ní tuun ɖɔ mɛ jí lé, ɖɔ sɔ́ nukún dó jaajo ná, sɔ́ nukún dó kpɔ́n nǔ e wlán mɛ ɖěvo ɔ́ ná, bó wlán dó wěma mɛtɔn jí ɔ́, sɛ́n gbɛ́ bǐ gbídígbídí. Émí ka kpɔ́n, émí mɔ ɖɔ mɛ jí lé, nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, yě kún hwe ɖěbǔ xwe yɛ́ xwe, bó xweyǐgbe tɛ́nkpɔ́n BEPC ó ɖé jí. Émí byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, azɔ̌ e nyí étɔn é ɔ́, é ní nyí wiwatɔ́ ɖé jí. É ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí gúdo é ɔ́, wěma e jí yɛvǐ lɛ́ɛ ná wlán nǔ dó ɖo fínɛ́ é ɔ́, é sɔ́ xó bó ɖɔ nú yě, lě e yě ní glá gbɔn, lě e yě ní gbɔ adɔ gbɔn, lě e jǐ ní ɖe yě, ayi yětɔn ní jɛ ayǐ gbɔn, yě ma lɔn gbeɖé kpɔ́n nú hǔn mɛtɔn ní zɛ, ayi mɛtɔn ní gba dó ó, é ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí nú yě ɖo fínɛ́. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, hɔnyitɔ́ Clément Kouchadé, é yí xó ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́ lé é ma ɖɔ wá yi kún nɔ tuun ó, é nɔ vɛ́ sín nɔ xɛsi ná ɖi mɛ abǐ ado ná hu mɛ wɛ sín. É ɖɔ énɛ́ bǐ xwí káká sɔ́ yi ɖó. Nɔ e Yaya Moulikatou Adébissi e nyí asi nú Amouyè é, é wɛ nyí gǎn e ɖɔ nǔ ɖó wěmaxɔmɛ nu ɖo tɛ́nkpɔ́n BEPC tɔn sín yɛkanmɛ é. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔ bǐ ɖo ganjí mɛ jí. Vǐ lɛ́ɛ lé è má yě dó sɔnu sɔnu ɖo wěmaxɔmɛ fínɛ́ ɔ́ lé, yě yi 526 bó ɖo kúnɖéwéma BEPC ɔ́ ba wɛ. Nyɔ̌nuví e ɖo yě mɛ é ɔ́, é yi 280 ɖé jí. Súnnuví e ɖo yě mɛ é ɔ́, é yi 246 ɖé jí. Din ɔ́, mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yědɛɛ tɔ́n allemand, Jamagbe ɔ́ kplɔ́n gbé ɖo fínɛ́. Yědɛɛ ɔ́, yě yi 130 ɖé jí. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ espagnol ɔ́ wɛ jló yědɛɛ bɔ yě ná bló. Yědɛɛ ɔ́, yě yi afɔ ɖé kantɔn gban jɛ jí ɖé jí. Hɔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, nǔ bǐ ká yi ganjí, vǐ lɛ́ɛ din lé è ko sɔ́ wěma nú yě bɔ yě ko jɛ nǔ wlán jí, tɛnmɛ tɛnmɛ nǔ ɖě kún jɛ ó. Nǔ e è kplɔ́n káká nú sun tɛ́nnɛ, bɔ sun tɛ́nnɛ fó gúdo é ɔ́, hwenu e è nǎ kɔn tɔn dó wěma jí, ɖo nǔ e è hɛn wú ɖo xwé ɔ́ mɛ ɔ́ ɖíe ɖé jí. Hɔn adohwadohwa kún ɖ'é mɛ ó. Mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ yá wǎ ganjí, vǐ lɛ́ɛ lɔ wá ganjí, ká yi din ɔ́ nǔ bǐ dó ganjí, émí byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔ ɔ́, lě e é ko bɛ́ gbɔn ɔ́, mɔ̌ jɛ́n gbɔn lé ní yi yɛtín ɖé jí. Hɔnyitɔ́ Clément Kouchadé é lɛ́ lɛ́ kɔ wá ɖěvo mɔ nɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ. Émí ɖi sa gbɔn wěmaxɔmɛ ɔ́ bǐ bó kpɔ́n lě vǐ lɛ́ɛ yá wǎ gbɔn é ɔ́, nǔxó dó něbǔ kún ɖ'é mɛ ó jí, ɖɔ é sixú nɔ mɔ̌ pɛ́ gbɔn Benɛ́ɛ kúngban bǐ xwí jí ɔ́, é ná nyɔ́, ɖɔ lé émí ka ɖi ɖɔ é ɖe gbɔn énɛ́ ɖé jí. Ɖɔ ayǐjǎyǐ tíin, vǐ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě yá wǎ dó gan mɛ, bɔ wěma e jí è nǎ wlán dó é ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́, é hun nǔ sín nu, gǎn hɔnyitɔ́ dá ɖo fínɛ́, ɖo vǐ lɛ́ɛ bǐ xwí sín nukún mɛ, ɖó lě e è nɔ bló gbɔn nɛ́, ɖó wěma ɔ́, è nɔ bɛ́ bǐ dó wěmakpo ɖaxó ɖokpó mɛ bó nɔ tlɛ́ ɖě ɖě mɛ tɔn, ɖě ɖě jí tɔn bó nɔ wlán d'é, bɔ fínɛ́ wɛ è nɔ wá hun nu sín ɖe, bɔ mɛ ɖaxó ɔ́, é sɛ́n nu tɔn ɖo vǐ lɛ́ɛ sín nukún mɛ ɖo fínɛ́, bó hun nǔ sín nu, bó xlɛ́ yě bǐ gán ɖɔ mɛ jlé mɛ ɖé kún tunwun nǔ e ɖo nǔ ɔ́ mɛ é ɖ'ayǐ ó. Hɔn yě wɛ ná nyí mɛ nukɔntɔn e tunwun nǔnyiɖomɛ tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo wěma lɛ́ɛ jí ɖo fínɛ́ é. Hɔn é hun nǔ sín nu é ɔ́, é sɔ́ lobo má nú vǐ lɛ́ɛ, bɔ xó e ɖo así tɔn é ɔ́, é sɔ́ lobo ɖɔ nú yě, bó sixú ná jiɖiɖe yě, bó ní tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé ɖée émí ɖo wěmaxɔmɛ wɛ ɔ́, xɔsá sín nǔwlán ɖɔhun jɛ́n é cí. Hɔn xɛsi ɖokpó yětɔn e kún ɖ'é mɛ ó ɖé jí. Émí ka byɔ́ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́, vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ kpódó mɛ e è ɖe bɔ yě ná cɔ́ yě tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpó ɖɔ lé, yě ní ɖe afɔ ée xwedó sɛ́n é, bó ka wa nǔ e nyí běbésé ɔ́ tɔn é ɖé jí, bónú nǔ bǐ xwí ɔ́, é ní dó ganjí, bɔ mɛ ɖaxó é sɔ́ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, é ɖɔ ɖo fínɛ́ bó ɖɔ ɖuɖéjí jɛ́n ná tíin, ɖɔ vǐ lɛ́ɛ ɔ́, adohwadohwa kún ɖ'é mɛ, bǐ ko byɔ́ xɔsá bɔ nǔ bǐ dó ganjí ɖé jí. Hɔn énɛ́ lɛ́ɛ gúdo ɔ́, hɔnyitɔ́ ɔ́, é dó gbe vǐ lɛ́ɛ lo có dó afɔ gǔdo mɛ, bó wá yi. Tɔ́ mi yi do tɔn nu é ɔ́, mi tunwun nyitɔ́ mɛ jlé, mi ná ɖɔ gbɛtɔ́nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo fí. Mi tunwun tɔn mɛ jlé kɛ́ mɛ mǐ ɖe ɔ́, mǐ ɖó ná wlí bó ná lobɔ zǎxɔ́ ná ɖe ji ǎ. Zǎxɔ́ ɖíe ka ɖe wunmɛ wunmɛ, é ɖe nǔ e mǐ nɔ zán hwɛhwɛ lɛ́ɛ é. Bɔ nǔ ɖé tíin bɔ è ylɔ́ ɖɔ BloLab, bɔ é nɔ kpé nukún dó kɛ́ mɛ mǐ ɖe din é wú, bɔ Green IT é wɛ è ylɔ́ ɖɔ ɖo fínɛ́, bɔ yědɛɛ nɔ bǔ kpódó LuxDev kpó bó to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Azɔn nukɔntɔn ɖíe mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi bɔ yě sɔ́ ɖó te bó ɖo bǐbló wɛ. Bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e bló wɛ è ka ɖe din é ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ nǔ e nyí mɔ ordinateur, alɔnulókan kpódó nǔ e kó vɛ́ nyí nǔ xwítíxwítí bɔ mǐ nɔ yi tagló tɔn e bó nɔ wa azɔ̌ ɖéɖé ɔ́, è zǎn kpé è ma ná sɔ́ nyi anyǐ kpowun bɔ é ná lɛ́ húzú zunkɔ́ alɔkpa vo ǎ é ɔ́, é sín hun xo wɛ ɖó nǔ walɔ̌ lěhunkɔtɔn sín tɛnmɛ, è ɖó ná ɖe kpo ɖo ayǐ ɔ́ jí, ɖó ayǐ ɔ́ jí hɛn kwíji é lɔ có yi dɛ̌ɛn. Nɔ e Muriel Ɛmwɛt e nyí LuxDev sín afɔsɔ́ɖótetɔ́ bó ɖe wú é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó e kplé lěhunkɔtɔn byɔ́ lé, è nǎ jínjɔ́n anyǐ, bó ná ná nǔnywɛ́ mɛɖé, bó ná ɖɔ xó ɖo mɛɖé gbe mɛ. Nǔ e mɛ ɖokpó ɖokpó nyɔ́ ɖo akpá ɖé akpá ɖé xwé é ɔ́, è ná sɔ́ hɛn bɔ è nǎ xo kplé dó wa azɔ̌ ná ɖé jí. Émí gbɔn fí bó ɖo byɔ̌byɔ́ ɖɔ kpowun mɛ bǐ ní hwɛn bǐ dó glo ɖó kpɔ́ mɛ bónú nǔ e nyí nǔ bó nyí mɔ xwítíxwítí tɔn, alɔnulókan wɛ a, mɔ ordinateur wɛ a, nǔ alɔkpa ɖěbǔ ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bɔ è nɔ zán bó nɔ sɔ́ nyi anyǐ ní ma sɔ́ nyí mɔ̌ ɖě ó ɖé jí. Bɔ éyɛ́ ɖɔ énɛ́ ɔ́ gúdo é ɔ́, mi ná tunwun nyitɔ́ mɛ jlé Arthur Odo, é wɛ sɔ́ SGDS e nɔ wa zǎxɔ́ sín azɔ̌ ɖo to mǐtɔn mɛ fí é sín afɔ sɔ́ ɖó te. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ ɖaxó ɔ́ nyí yědɛɛ tɔn bɔ yě ɖó ná wa nú yě sín tɛnmɛ, ɖó yě mɛ, yě wɛ nɔ kplé zǎxɔ́ bó nɔ yi kɔn nɛ́. Zǎxɔ́ ɖě nɛ́ ka nyí alyannú tɛnmɛ tɛnmɛ e nyí gbǎvínǔkpɛ́nnɔ, alɔnulókan, ordinateur, nǔ xwítíxwítí lɛ́ɛ mǐ nɔ zán bó nɔ bló informatique kpó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kpó ná é ɔ́, é gblé kpowun è nɔ sɔ́ nyi kɛ́n nu kpowun, è mɔ zunkɔ́ta fí ɖé nɔ sɔ́ nyi, è mɔ alikpá fí ɖé nɔ sɔ́ nyi, è mɔ fí ɖé nɔ sɔ́ nyi, é nɔ ɖo toxomɛ hɛn kwíji wɛ ɖé jí. É nylá ɖésú titewungbe, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ lɛ́ sɔ́ bó ná lílɛ́ wǎn ná bó ná vɔ́ zán fɛɛ có yi dɛ̌ɛn ɖé jí. Hǔn nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ énɛ́ ɔ́ ɖésú má nyí nǔ vo bó ɖo toxomɛ hɛn kwíji wɛ ǎ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e mya nukún ɖésú titewungbe, yědɛɛ ka ko ɖo wě ɖe wɛ kpódó titomɛ mɛɖé mɛɖé tɔn kpó, bɔ linlin ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé nɛ̌ è nǎ bló gbɔn bɔ mɛ bǐ ná tunwun din ɖɔ mɛ jlé nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kún nyí nǔ kpowun bɔ è ná sɔ́ bó sɔ́ nyi gbě ó, è hɛn ɔ́ è ná sɔ́ bó ná zán, bɔ hwenu e è ka lɛ́ vɔ́ ɖo sísɔ́ bó ɖo zǐnzán ɖo ali vo nu wɛ é ɔ́, lé é hɛn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ toxomɛ kún sɔ́ ná kwíji é gbeɖé kpɔ́n ó. Médard Agbayazon é wɛ nyí gǎn e nyí BloLab Benɛ́ɛ tɔn é. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, azɔ̌ ɖaxó watɔ́, azɔ̌ klínklín watɔ́, xwé gbe wɛ a, azɔ̌mɛ, mɛ bǐ wɛ nɔ ɖó alɔnulókan, mɛ bǐ wɛ nɔ ɖó ordinateur, mɛ bǐ wɛ nɔ kpɔ́n gbǎvínǔkpɛ́nnɔ, mɛ bǐ wɛ nɔ kpɔ́n nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, ɖɔ è ko nɔ sɔ́ nyi anyǐ kpowun é kún nyɔ́ ɖěbǔ ó. Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn din mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́ wlǐbóná mɛ ná ba jǒnɔ mɛ, bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ è nɔ sɔ́ bó nɔ lílɛ́ wǎn ná. Émí lɛ́ɛ din ɔ́, tito émítɔn lɛ́ɛ ní kpɔ́n, émí sɔ́ nǔ e ko nyí unité centrale bɔ è nɔ ɖɔ énɛ́ din vɔ́ bló ɖó, bó bɛ́ dó gbǎ e mǐ nɔ ɖɔ bidon amigba énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bɔ è hɛn ɔ́ è nɔ lɛ́ vɔ́ zán fɛɛ, bɔ ordinateur nɔ lɛ́ vɔ́ tá ɖé jí. Hɔn énɛ́ ɖo azɔ̌ wa wɛ din nɛ́, è sɔ́ din ɔ́, è ma ná sɔ́ nú vǐ lɛ́ɛ ná kplɔ́n wěma ná, bó ná tunwun nǔ xwítíxwítí lɔ zán ɖo wěmaxɔmɛ mǐtɔn lɛ́ɛ a jí. Hɔn énɛ́ ɔ́, nǔ vo nɛ́, ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ lé titomɛ nyí bɔ è bló. Nú è ka ko sɔ́ nyi gbě wɛ din ɔ́ lo a jí, è nǎ sɔ́ bó ná lɛ́ vɔ́ gbɛ tɔn ɖu wɛ a jí. Mɛ ɖaxó é dó zǒgbéjí, bó ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖo fínɛ́, bó byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé wlǐ d'é mɛ ní ba jǒnɔ ɖokpó ɖokpó bónú nǔ e nyí zǎxɔ́ bó lɛ́ dó mǐ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ mǐ nɔ wlí bó ná, bó tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé è sɔ́ nǔ ɖokpó e ɖo gbě yi wɛ énɛ́ ɔ́, è hɛn ɔ́ è ná lílɛ́ wǎn ná, bó ná zán ɖo ali ɖěvo nu bɔ é ná wa ɖagbe nú to ɖé jí. Yě mɛ e wá do tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě hwe ǎ mɛ, yě ɖe kún ná ɖésú titewungbe, ɖó kplɔ́nyijǐ-alavɔ ví wɛ a, súnnu kpó nyɔ̌nu kpó, mɛxó e nɔ ɖo nǔ dó ali mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, mɛ e nɔ kpé nukún dó zaxɔ́ wú lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ wá. Christ Miel Djohi, é wɛ wá, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí wɛ bɔ è wá yí ɖo fínɛ́ mɛ jí, é kún nylá ɖěbǔ ó. Yě tínmɛ nǔ gěgé nú yě, wlɛnwín yě sixú zán, bónú è mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, è sɔ́ ná sɔ́ nyi gbě ǎ, bó ná sɔ́, bó ná lílɛ́ wǎn ná bó lɛ́ vɔ́ ɖu gbɛ tɔn titewungbe ɔ́ lé. È zɔn jí bó tínmɛ nú yě, mi gosín fí din ɔ́, mi ko tunwun i din, bɔ mi jɛ ayǐ mitɔn jí jɛ́n wɛ nyí ɔ́, mi mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, wlɛnwín mi ná zán kpódó ayixa mi ná bɔ d'é wú kpó fɛɛ, bɔ é ná lɛ́ nyí dó ganjí ɔ́, é mi ná zán din ɖe, ɖɔ è ma tunwun ɖ'ayǐ ǎ ɔ́, lé e mɔ̌ è nɔ ɖo afɔ ɖe gbɔ wɛ gbɛmɛ ɖ'é jí, émí wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do nu din, é víví nú émí. Prince Axɔ́maɖegbe, é lɔmɔ̌ é wá tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔ ɖokpó émí hɛn wá é ɔ́, nǔ mɔ̌hun e nyí mɔ wínníwínní bɔ mǐ nɔ zán é ɖo alɔ mǐtɔn nu, xɔ mǐtɔn sá, cɔ́fu mǐtɔn lɛ́ɛ, azɔ̌ mǐtɔn, bó nyí mɔ bo nɔ dó alɔ mǐ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é gblé hǔn, è ma sɔ́ sɔ́ nyi gbě ó. È sɔ́ lé è hɛn ɔ́, è nǎ lɛ́ mɔ ɖagbe ɖěvo gěgé ɖ'é mɛ ɖ'é jí. Hǔn, yě mɛ e to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn káká bɔ mɔ énɛ́ lɛ́ɛ mǐ nɔ́ zán é ɔ́, é ma sɔ́ ná yi gbě dó mǐ ǎ, bɔ mǐ zán ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖu le tɔn ɖo ali ɖěvo nu. É wɛ zɔ́n bɔ è bló titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ se, bó ka yi do tɔn bó tunwun ɖɔ mɛ jlé, mi lɔmɔ̌, mi kún ná hwe se gbeɖé ó. Lɔ̌nyijǐfɔ́nkan é wɛ mǐ ná ɖɔ hwɛ din, cóbó lɛ́ ta nǔwiwa mǐtɔn, ɖó ɖɔ mi wɛ bǐbɛ́nu ɖɔ mɛ jlé, agbasa ɖé tíin bó nyí lɔ̌nyijǐfɔ́nkan tɔn bɔ è sɔ́ ɖó te, bɔ Fawaz Adjibade e nyí gǎn Global Sport Management tɔn é ɔ́, é wɛ nyi kan nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ wegɔ́ ɔ́ tɛ ɖíe lobɔ è ɖo nǎ bló wɛ xwe xwe, bɔ xóta e jí è sɔ́ jínjɔ́n fínɛ́ é ɔ́, é wɛ nyí bɔ̌lu afɔsɔ́xo kpódó sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e kun kplá ɛ lɛ́ɛ kpó ɖíe ɖo kpɔ́ é. Nɛ̌ mǐ ka ná wá gbɔn din, bɔ nukɔn yi ná sixú tíin nú mǐ dɛ̌ ɖo bɔ̌lu afɔsɔ́xo abǐ lɔ̌nyijǐfɔ́nkan linu ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí? Mǐ Benɛ́ɛ ví, nɛ̌ tɔn wɛ mǐ ná ɖɔ ɖ'é jí? É tínmɛ kpowun ɖɔ jlé, é zɔ́n lɔ, bɔ è sɔ́ azǎn tɔn ɖó te bó ná bló nǔwiwa ɖé, bɔ nǔwiwa e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din, titomɛ wɛ é ɖó ɖɔ é ná bɛ́ ɖo sun e mɛ mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 10gɔ́ gbe káká sɔ́ yi jɛ azǎn tɔn 12gɔ́ gbe ɖ'é jí. Ɖɔ azǎn tɔn 10gɔ́ gbe e nyí azǎngagbe é ɔ́, lé hwɛ ɔ́ lé è nǎ hun nu sín nǔwiwa nu bó ná sixú bló tɛnmɛ tɛnmɛ lě e è nǎ bló gbɔn ɖo fínɛ́ é. Azǎn wegɔ́ gbe ɔ́, titomɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nǎ sɔ́ jínjɔ́n ayǐ, xóta ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nǎ gba jɛ mɛ ɖo fínɛ́, bó ná sɔ́ ɖ'ayǐ bɔ mɛ e nyí lɔ̌nyijǐfɔ́nkan sín mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ kíci va mɛ ná bó ná ɖɔ xó d'é wú ɖ'é jí. Ɖɔ xóta ɖěvo ɖo fínɛ́. Mǐ jɛ mǐ ɖésú sí din bó ɖo ablɔɖe gbaja ɖu wɛ din ɔ́, é ko bló xwe nabí ɖé. Xwe nabí ɖé gúdo ɔ́, din ɔ́ lé, nɛ̌ mǎ ká ɖe ɖo mǎ ká mɛ ɖo lɔ̌nyijǐfɔ́nkan sín ali ɖo to mǐtɔn mɛ fí, ɖo tají ɔ́, bɔ̌lu afɔsɔ́xo ɔ́ ɖ'é jí. Hǔn nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn din, má lin tamɛ dó nukɔnyiyi tɔn ó? Nǔtɛ́ wɛ zɔ́n é ma ka ɖo nukɔn yi wɛ ǎ? Énɛ́ bǐ xwíí ɔ́, xóta nyí bɔ è nǎ sɔ́ jínjɔ́n ayǐ, bó ná nyí ɖiɖɔtɔ́ bɔ mɛ e tunwun nǔ ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu lɛ́ɛ ná wá bó ná gba jɛ mɛ tɔn. È nǎ ná xó toví tosi e ná wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do nu lɛ́ɛ, nǔ e hun yětɔn jí é, xó kanbyɔ́ yětɔn lɛ́ɛ, nǔ e nyí ahodohwado yětɔn é ɔ́, è nǎ ɖɔ xó bɔ mɛ e nyí nukɔntɔ́ bó wá fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ ná sinkɔn, cóbɔ é kó wá jɛ azǎn gǔdo gúdo tɔn gbe nyɔ̌nuzángbe ɔ́, lé è nǎ to énɛ́ lɛ́ɛ, cóbɔ é wá jɛ axɔ́súzángbe ɔ́, yě mɛ e nyí mɛ bó nyí lɔ̌nyijǐfɔ́nkan bó dó gǎn tawun lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ dó ajɔ yě, bɔ weɖúɖú agɔ̌ kpódó awǎjijɛ sín nǔ ɖé tíin bɔ è nǎ sɔ́ ɖó te ɖo fínɛ́ bɔ è ylɔ́ ɖɔ soirée award, bɔ è nǎ sixú dó ajɔ mɛ e dó gǎn lɛ́ɛ. Nǔnyidómɛ e sixú bló ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu é, agbahwlɛ́nhwlɛ́n e sixú bló bó kpɔ́n mɛ e ná tɔ́n ta lɛ́ɛ é ɔ́, yě mɛ 15 é wɛ ɖe nyǐ. Lo ɔ́, mɛ 13 sín akpáxwé ɔ́, è ko bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí bɔ yě ko tunwun yěɖée, bó tunwun nyǐ yěɖée lɛ́ɛ tɔn ɖ'é jí. Hwetɔnnu su ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ ɔ́, è nǎ wá dó ajɔ yě bó ná sɔ́ ajɔ yě mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn ní ɖ'é jí. Nǔnyidómɛ blǒ ɔ́, nǔxwásun mǐ dó gǔdo é ɔ́, é wɛ è wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ko tunwun éɖée ɖ'é jí bó tunwun tɔ́ e mɛ hwe ɖa éɖée ɔ́. Hǔn ajɔ yě mɛ ɖokpó tɔn kpó ɖokpó tɔn é ɔ́, hwetɔnnu su ɔ́, è nǎ sɔ́ lobo ná dó mɛ ɖokpó ɖokpó ɖ'é jí. Hǔn nǔwiwa énɛ́ ɔ́, yě nyi kan ná bɔ lě titomɛ ná nyí gbɔn fínɛ́ é ɔ́, ɖó é nyí agbasa mɔ̌hunkɔtɔn, lɔ̌nyijǐfɔ́nkan tɔn to mǐtɔn fí ɔ́, yě bló bɔ mǐ se bó yi do tɔn nu. Mi lɔmɔ̌, mi sɔ́ hwe se ǎ. É ná cɛ nú mi mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ te dó kpo nǔwiwa mǐtɔn fɔngbe tɔn e nyí ayǐdósun ɔ́ sín azǎn tɔn 8gɔ́ gbe xɔ́mɛ tɔn é ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Tósɛn Bǔsa kpódó Jean-Marie Kɛdo ɖokpó, yě wa étɔn bɔ nǔwiwa é dó nyí dó ganjí. É yi sɔ se ǎ.